Kristu dvng taq kèní vpǿì we pèmènvm chvngma dini zìlvng rérì nvng seng we dvtit tvle shvngkà taq nø bǿn lún jùl lún høq dvzaqshì wa we kagó taq kèní dvtit tvle mvyǿnge. Angdeò lvpat krvtsǿm we tvrà rì gvzà v̄l lónge. Inìgø wedø í we shvwvtrì vkvt lóng we kvt nøt màdvt dvzaq dvkv́ngshìlv́m nvng we tvrà taq kèní cv̄nshì nø kùngà lushì shalv́m vkyvk we íe. Angdeò lvpat tvnù mv̀nggá svng jùl lúnlv́m dvpvt nø vhǿmshì rà we tvrà rì taq kèní pazí lushì nø nøt màdvcv́mshì shaqí bǿn lún høq dvzaqshì rà we íe. Tiqkvtkvt angdeí ewaò bv̀nlì rì dvdvmshì dø mvbø̀n lung dvgvp nøt dvcv́mshì we mvwáshì shaqí tvrà túngshì nø dvzaqshìlv́m vkyvk we íe. We tvrà nø angdeò tvnù mv̀nggá svng jùl lún tuq lúnlv́m dvpvt shvlá vtv̄ng we tiqtvrà ní í lónge. Wedø angdeò lvpat tvnù mv̀nggá svng di we tvrà taq gø jùl nònggùn lúnshì lung we dvgvp nøt vhwv́ng we í dǿmshì we nøt rì zv́ngshì mvdá. Angdeò lvpat tvnù mv̀nggá svng di we tvrà taq gùngrì dø tiqdv́ng gvp kèní tiqdv́ng gvp svng dí rà we íe. Wedø di we tvrà taq gø mvhoq mvhè wedø mvwálv́m gø vkyvk lónge. Lvpat tvnù mv̀nggá rì svng jùl lún we vsvng rì gǿ vrv̀m nø dvzaq dvkv́ngshì we vsvng rì wa í nø dvzaq dvkv́ngshì we vsvng gǿ vrv̀m gø jùl lún we vsvng rì wa í lónge. Dvzaq dvkv́ngshì weò angshí angwvt nø jùl nònggùn í wa we kv́mnøt svng shvngøtshì nø nøt shvringshì shaqí màshvla we dv̄ng rì svng gùr nø shvla we tvrà rì svng rvcv̄ngshì nø dvzaqshìlv́m nònggùn zí dvtit tvle mvyǿng we shv̀ngkà svng yayv́ng nà ròe. Shvngbe svng oqà mèpvng gø tarì nø nònggùn lushìlv́m waí